Now screenshot le larung khna. Ar phone no lamo khe bo mukhisu khe. Ta ang screenshot lamo le patal ni chingmai pura sorgon jora lap no ni nong na. Sporong. Nailai tongdi. Naidi chwng brekhe long screenshot lanai se da. Chwng suppose sadi je kunu jaga. Chwng naidi bwsa pura bok long mano chwng brekhe screenshot lanai. Mane ang saya je patal chingmai sorgon jora lamai hinkhe. Je nom brekhe lan chu. Ke ain to jangbo power button bai volume button bono ang setnai. Ke ro naidi. Obo scroll her ma. Naidi. Scroll her ma se hain kha. Tele bum cha, mane unlimited cha. Nini, je nijer bathak ri yak sung hal bole la thani ma sa. Nini radi. Nali. Ang se ma bathak ri ne ha. Bole bathak yang thami. Save khe ha. Thak naidi. Nai ne radi. Ang screenshot lau thama.